Mga bata', didtu na kamu kasi magdagan kami di. Didtu na kamu lingkud, di na kami mig. Kuya na ku. Amu sa inyu. Kasi mga magpapangutang kaw, tu inihan kaw sa nabili ni pag-usaha. O, ikaw na, amu na. Siya na, siya na. Ay, siya na. Butung, natawid na lagi butung ku. Pero tu di bayad ku kaymu, Julma, du kaylu. Bisan in butung ku ini, di' ku na kaya katabang nakapakain. Aku na kita tu. Isi first, isi first, isi first. Ikaw. Anu man siya mawali lahi niya, tumatambay-tambay, sumisiga-siga. Baka need mo. Isi si Miss. Uy. Siya. Ikaw pa in manukut, aku pa in nakautang, aku pa in mabungis. Ikaw. Oh, matay na aku ka. Eh, yo, ikaw ku si Kumbay Ju, ha? Kakwalu katan. Law tu. Mga pila seconds na maglugay, kaya aku lubi mapasu' na, di' man. Miyawal na miyaman na man aku, may shoot. Aray. Baby, baby. Ewan, pabayis-bayis ang chat ku. Kumba mu, kumba aku lang, pabayis-bayis. Ay, ilaha, ilaha, ilaha. Eh, hindi ka aku. Tidak ka, tidak ka, tidak. Assalamu alaikum. Ay, busy! Ay, ikaw. Ina, Jun. Uy, andu' kaylu. Ay, ay, ay. Apat aku rakita. Nakakati na ba ku rin? Ah, joke ka. Anu, wala' na. Uli kami mu. Nakaingatan mu na bang unu in giyabi ku, mari kaymu? Kini mu, kini mu. Andu' kaylu. Amu na ini, way tu, di bayad ku kaymu, mamu na rin, Jack, kaya piyamusan ku pa. Tata, tata. Sa ikaw tu. Magbayta', ha? Tata, tata, tu. Pila susuk ini? Inday ku ra na ku nakara timbangan. Unu ni lutaw. Sung na mahipangug, sut. Ay, kaya. Okay, take one na. Pustak na yung katawa ku, ra. So, ayan, after yung mamun mag-video, mga kalasan, so aku na isab. So, biya'n lang talaga kami magtawang-tawang, magsubli-subli, mag-videographer. Total naman, maingat da sab kami, mga kalasan. Ay! Andu' kaylu isab, nagkakadakan yung mga dupang-dupang katan-tan. Biya' sin mga way kapitlaan katan. Basta close mouth lang aku di. Bakit? Oh, classmate. Ay, gusto na. Classmate? Mayta'! Aku, Jim Diara! Buko bar? Buko bar! Mister Mayta'. Hoy. Didtu na kita tu. Didtu pa, maputi' kaw, makulud kaw. Patayan, o mga sapi'. Oo. Ikaw, kun man lang, kay ang kita ka picture. Kay malikatan, di maluwag, maluwag pagkapasan. Narito. Narito. Sapi'. Oh, kita kaw pa. Anu? Anu, naglapahan na duun. Di'. Yan sa pa. Naduyan na, ha? Oh, no. Duyan, uy! Si Pais. Maluwag. Anu yung mga pangyalu mu? Libre ra kaymu. Pina-extra tayo lang yun. Kari kaw urang, mare. Ikat para, ang sa wakurin kaymu. Sukat balaw, sukat. Sukat balaw nga pagtiyaun. Nang pataw, rupa, rupa. Sukat balaw lutaw, sukat balaw lutaw. Sukat balaw lutaw. Sukat kaw, kaw la. Kami nakasasam pa sa biya' matuya. Okay. Pitulu tau la. Sanam. One, two, three. Sanam. Go. History, pitulu tau kunu. Pitulu tau. Awn kaingatan ku ini. Ay. Kuwan kaw, tulug ba kurangan? Tapus in kuwan niya na. La ilaha illallah. Aku pa ka magbayis din. Iya, kuwan kaw, di mu tagkulu kay Julma yun. Ay, isu tau, Julma, Julma, Julma. Eh, hindi, tagad ku. Julma. Julma. Isu, ikan. Julma. Julma.